Kôranh Brah gĭt đŏng mong đơ he mĭn nơh. Kôranh Brah gĭt đŏng he ăp prăk he tâm nhà băng. Chúa biết những cái suy nghĩ chúng ta. Chúa biết những sự lo lắng của chúng ta. Chúa biết bao nhiêu còn, bao nhiêu tiền ở trong nhà băng. Chúa biết những gì chúng ta đang lo tháng tới. Không bao giờ Chúa không thể không biết, nhưng Chúa biết tất cả. Kôranh Brah gĭt jêng lĕ nau nây, jêh ri nau nây yơh he tât ta ngih Brah aơ, jêh ri he yơk mbah ma Kôranh Brah. Lor ma he gĭt nau nây, oh nô. He gĭt Kôranh Brah he păng gĭt lĕ rngôch. Kôranh Brah he gĭt lĕ rngôch, ntŭk he gŭ, mâu lah he dâk, mâu lah he mĭn. Jêh ri he ŭch mĭn lah nar aơ, i bôk nau he nti. Ăn he gĭt năl mbu he jêng. Tơlah Kôranh Brah gĭt jêh he kơt nĕ. Jêh ri tơnap Kôranh Brah nar aơ mbu he jêng, tâm nau he nti, đề tài chúng ta giảng sáng hôm nay là hãy nhận biết mình là ai. Nếu chúng ta biết Đức Chúa Trời biết tất cả, thì chúng ta nên biết chúng ta là ai trước mặt Đức Chúa Trời. Mbu he jêng, ăn he gĭt năl mbu he jêng tơnap Kôranh Brah. Nau he gŭ rêh, mâu lah nau he gŭ hăn, mâu lah ntŭk he gŭ, mâu lah ntŭk he hăn, ma kan he ƀư. Mbu he jêng. Tĭng he, he lah păng, lah he uănh he nơm mâu geh nau khlay. Jêh ri ma ƀư, bu uănh he geh nau khlay, dần là chúng ta nhìn chính mình không có giá trị, thì người khác có thể nhìn mình nó có giá trị hơn chính bản thân chúng ta. Kơt jŭm hăn tâm oh nô hăn tâm pi trôn. Gâp uănh gâp nơm mâu geh nau khlay. Lŏng oh nô pah ma knŭk kna Presbyterian, mâu geh nau đăp mpăn ôh jêh. Lĕ rngôch i nơm nti, kôranh nơm nti gĭt đah gâp nê, phung công an, police, ôp trực tiếp, may tâm mâp păng a đŏng, may geh ngơi điện thoại păng đŏng, jêh ri hên hăn, hên saơ may hăn tâm mâp đah păng mâu a nar aơ. Ơt ma he ri geh nau khlay. Yơn ma uănh he nơm ri, mâu geh nau khlay, sa pi kra jêh. Ƀiălah i nau bu uănh he geh nau khlay. Oh nô, ngih Brah Ndu he nơh. Ndah ăp bunuyh i gŭ ta trôm ngih Brah, ăn he gĭt năl mbu he jêng. Chúng ta là ai ở trong hội thánh này? Nếu chúng ta biết mình là ai trong hội thánh này, chúng ta cần phải làm gì cho công việc Chúa? Tơlah he gĭt năl he nơm jêng tâm ngih Brah aơ, jêh ri moh ndơ he mra ƀư ma ngih Brah aơ, gay ma jêng play văch ma têh. Gay đŏng. Tơlah he gĭt năl he nơm mbu he jêng tâm rnăk sa nây, jêh ri moh ndơ he mra ƀư, tơlah he jêng ur, moh ndơ mra ƀư ma kon ma sai. Tơlah he jêng sai tâm rnăk sa nây, ăn he gĭt năl he nơm jêng sai, jêh ri moh ndơ he mra ƀư ma ur ma kon he. Tơlah he jêng du huê, gĭt năl he nơm jêng kôranh ƀon ta ƀon nây, jêh ri moh ndơ gâp mra ƀư ma ƀon lan, gay ma ƀon lan nây ueh, ƀon lan nây mra, jêh ri ƀon lan nây geh nau đăp mpăn. Tơlah he, oh nô, tơlah he jêng phung gâp kan ngih Brah, jêh ri gĭt năl he nơm jêng phung gâp kan ngih Brah, moh ndơ he mra ƀư ma ngih Brah nây, jêh ri phung chroh nây, gay ma phung chroh nây, jêh ri ngih Brah he nây geh nau ueh jêng play văch ma têh. Tâm lĕ rngôch phung gâp kan. Jêh ri tơlah he gĭt năl he nơm, he mra pah kan ma Kôranh Brah, mât rngai, pai mpôl, pai mbuih, thì bao nhiêu mình ngồi đó chỉ là đem cho họ cái sự sứt mẻ. Yơn dơi lah, knŏng he gŭ ta ntŭk mpôl, he gŭ he nê ma tâm phung, ma phung ndăm, ma kon se, knŏng nhôt nau sâu trmai dơ ma oh nô ba. Tơlah he gĭt năl he nơm, jêh ri he mra geh nau ueh nây. Nếu chúng ta nhận biết mình là tế bào sống, thì cái người tế bào khác họ vẫn sống giống như chúng ta. Tơlah he gĭt he nơm jêng nơm bu, nau bu nơm lah. Găr ntil ueh. Jêh ri mra tăm păng chăt hon. Tơlah he mâu gĭt năl he nơm, tơlah lah neh dŭt ueh, he tui tăm ntil nây. Ndah tơ̆, ndah năm he tăm knŏng mâu geh nau hon ôh jêng. Gâp dŭt ntil ba bơh ni jôn. Ba kai lao he nham. He ô kơ tê tê tui kơ kai jay. Kăp hon mâu hon. Tui đŏng ntil ba i, i ba he nau tâm pi mi a. Tui chu bu ntil ba he ta ăn. Tui chu bu ntil ba pi chôn. Yôt bu mbah. I chu di geh lah hon. I chu di mâu sa hon. Jêh ri gâp kuăl i tâm ăn ntil ba nê. Mâu ăn ntil ba gâp mâu sa hon. I băng lah he mân tri. Ba he năm e dư he năm a tui di ba he mâu sa hon. Ba he nau hon. Kơt nây đŏng. I puñ bơh di ba. Tâm trôm ri i phe, tâm trôm ri gĭt ma hôm hon lah. Chúng ta nhìn ở bên ngoài và giống lúa, nhưng ở trong có thể còn mầm sống hay chết. Trong hội thánh chúng ta như vậy. Nhưng ranh du tâm ra nông nè. He saơ bơh di jêng phung chroh dŭt âk, phung chroh dŭt ueh, phung chroh he saơ lah. Rom ma jêng ngăn, geh tâm trôm ri, i nau jêng, i nau geh, i nau văch ma têh. Tơnŏ kĕ thơm. Ơ nô oh nô, i bôk nau he nti ma nơh, ăn gĭt năl mbu he jêng. Hãy nhận biết mình là ai ở trong hội thánh này. He chat dơ̆ng tâm dâng a, dâng ngoai. Ăn he gĭt năl mbu he jêng. Đe lah Kôranh Brah gĭt mbu he jêng. Khă tơlah he nơm mâu gĭt năl he nơm mbu he jêng. Geh tơ̆ đŏng mbu tâm he, geh tơ̆ he dâk ta năp măt nar nây uănh he nơm. Geh đŏng khân he dâk. Uănh ta măt nar nây. Cho phao vét dâk mra phang bu. Ôi, chỉ mi ơm. Ôi, mâm nau ta ri. 5 năm ri ka mâm muh măt he. Hôm e mlâm oi. Sŏk si hôm e nơr đŏng. He vay năl he nơm đĭng đŏng. 5 năm lah jnăp tông mâm bu. Muh măt lah hoanh lah nhên, sŏk si lah ntơm hon mra. 5 năm trước, chúng ta có thể còn da thịt đầy đủ. 5 năm sau thì chúng ta da thịt có thể chỗ mất, chỗ còn. Tóc tai mình có thể là thay đổi nhiều lần. Thì he năng ai he có nòng quay chừng này nữa. Lúc nào cũng ngắm mình trước gương, đều thấy không có giá trị gì hết. Ơ nô oh nô, gâp nô bu he vay lah, he vay quay, vay aơ dơm, bu săk aơ, hôm hao ri lơ. Lah bu ma nhom, i sŏk nhom si. Hôm hao ri lơ, gâp may nơh hă. Lah ma nhom sŏk mâu, lah bu đao lah. Sŏk bu năl be, ăp mâu. Yơh ma he ri, mbrit mbrŏk, neh oh ri nô, sŏk ma nhom, đăch ăp mâu. Lah oh bu jêng tia, hăn ri trôn nhom, sŏk ăt ma. Ri lah, kơt hao nau post ta Facebook, tâm ma group he nau ri. Gŭ may lĕ năr oi may. Ngăn đŏng, he vay ngai, là vệ sinh và đi. Hoặc là chúng ta thường chăm sóc ở ngoài nhiều hơn. Quá đông, nau nây. Biăh mông a nar aơ nô, biăh lah Kôranh Brah gĭt mbu he jêng. Nar aơ tâm mbu he jêng, he uănh tâm trôm pơh a. Brah Yêhôva lah: Gâp hŏ saơ rah vah jêh nau rêh ni phung ƀon lan gâp tâm n'gor Êjip, jêh ri gâp tăng ma khân păng nter đêng ma yor phung kôranh khân păng. Di ngăn gâp gĭt năl nau rêh ni khân păng. Mông aơ nar aơ nô. Khă tơlah he nar aơ tâm mâp. Krô dia, krô trong, ma ta ngih Brah aơ maak, he yơh bơ, maak đŏng mon, mâu vay ôh, lah vah Kôranh Brah gơm rek kiê. Maak ma nô gơm maak đŏng gơm rek kiê. Yơh Kôranh Brah saơ nau jâk, nau jêr i bi kơi he. Khă tơlah pơnăp he, mi tơlah hi, how are you? Yeah, I'm good. How your family? Yeah, everything good. Bu vay ôh he kơt ri, i nau jâk bi kơi. I nau jêr tay, hăng tay, phung tay gĭt. Ri nô mông aơ nar aơ nô, he nơm dơm gĭt, he nơm dơm năl, he nơm dơm saơ. Chỉ mình biết, chỉ mình thấy, mỗi cái sự khó khăn mỗi ngày đến với gia đình chúng ta. Yor he saơ Kôranh Brah saơ ƀon lan Israel dôl gŭ tâm ƀon n'gor Êjip nây tâm 400 năm rlau. Đức Chúa Trời nhận biết dân sự Israel đang ở trong xứ Ê-díp-tô 400 năm. Cái sự nặng nề, cái sự khó nhọc mỗi ngày họ đang đối diện. Họ kêu ca, họ lo lắng, họ suy nghĩ từng ngày, từng phút. Không có ai nhìn thấy. Dân Ê-díp-tô họ cứ đẩy họ vào công việc nặng nề. Nar aơ tâm ban nông ăn nô. Nau jâk jêr neh ntu aơ. Nau rêh he ta neh ntu aơ. Ăp nơm he saơ tâm bri Mi. Mỗi người chúng ta đang sống ở nước Mỹ, người ta nhìn ở Việt Nam. Ai cũng biết là ở nước Mỹ giàu lắm. Ăm bri Mi, gŭ bri Mi nây ndrŏng ngăn bri bu. Geh ndeh ăp jay. Kho ao ndrŏp mhôm dơi ndrŏp, sông sa mhôm dơi sa. Tât ta aơ mâm he saơ? Tât ta aơ mâm he saơ? Ur jâk êng ma ur. Sai jâk êng ma sai. Oh kon jâk êng ma oh ma kon. Lah prăm nuyh. Prăm ơ đŏng ndeh. Prăm ơ đŏng bil. Nây yơh, bil ma mâu. Du khay ndeh bil i prăm đŏng ndeh. Du khay ndeh ăp bil i tâm insurance nây. Mĭn lah ô, jay du kông ty đó jêng lah kơt về là set up on ghép, ring lĕ mâu geh ăn đê. Jêng du business, i kông ty ndri. Ƀiălah nau i mĭn he ri kơi mâu đê. Cái sự lo lắng, càng có, càng lo lắng. Càng có, càng nặng nề. Không bao giờ nhẹ nhàng. Kăng đŏng ma he geh, đŏng ma he mĭn rvê, đŏng ma he geh, đŏng ma he jêh ri jâk jêr ma he. Dôl he gŭ ta neh ntu aơ Kôranh Brah năl dâng lĕ. Jêh ri nar aơ ôi aơ ma lĕ rngôch khân ay may jêh ri gâp, yor ma nau jâk, nau jêr, nau uh ah, nau rŭng răng nar aơ he mâu geh ntŭk ma nchuăt ma ran, ma dăng. Lĕ rngôch khân ay may jêh ri gâp ôi aơ tât ta ngih Brah aơ, yơk mbah ma Brah Ndu i gĭt năl nau jâk, nau jêr, nau hŏt, nau ah. Jao Jao ma Păng. Kôranh Brah đă, ŭch sŭt Mathiơ kô 11 trong 28. Ơ phung ay jâk, văch ma gâp. Ôi aơ nar aơ ŭch rŏng nô. Anih văch ma Kôranh Brah. Ma nuih n'hâm n'ha lĕ.